Tuber Kmai Shnong Village. Heini thaw u pynyalehke ki ya ka bumper housie 55 lak full prize. To kani kwah ka jingpyntip cha phi kam ki paralok, khamtam ki lok kiwa jooh kait u lai cha ka fete, khamtam i lini ha ka 31 tarik yong uni u bnai nyngkong ha uni u January. Tæ daw pynman ya kani ka fete yong ka Heipati Hinam yong ka Tuber Kmai Shnong hi waroh kawi. Ha kani ka madan, da yoh yoo kani madan to, da dep i pynmiat pynbha ka, da dep pynheh ya ka. Wat ya kani ka thaw leh wa da yoh suk phi wa pyngngad ni ka thaw wa ka parking leh wa biang, wa yoh booh khluid, ka chong ngai phi cha lum ne cha kylleiñ kylleiñ ki thaw. Ki luti leh dang booh ki, ki bawsar, wa lai paidbah lynti ha jingtoh ka parking. Ka rong tæ ka khot wer ya phi kam ki paidbah hapoh ka Ri Jaintia, khamtam u sñiaw bha phi u ya chimbynta lang ya kani ka fete yong i, yow khnang wa u yoh i u pyndep katkam kwa katai kiwa mut wa thmu i. Hei mit jingtoh wa ka kam chnong kam thaw hi waroh kawi. Tang dei kyntien, khublei chibun. Fete, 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 organized by Dorbar Shnong Tuber Kmai Shnong. Ha ka met 30 tarik daw pynyoo ki ka film Raibi, pynyoo nyngkong ki 7 waje PM, u ar 10 waje PM. Tæ nai tæ wan, ha ka 31 tarik bnai nyngkong 2026, dancer from Jaintia, singer Arman Dishar. Lucky draw, first prize 1 lak, second prize 30,000, third prize 10,000. One card 20 taka, chi book 200. Bumper housie free ticket, chi card 2,500, one free ticket, le card 5,000, three free ticket. Prize pool, 1,50,000. First full house, 1 lak, tæ ni i line, san tylli line, 10,000 10,000 each. Por pynleh ki ka, 8 waje 30 PM. Venue, Mo Seller Tuber Kmai Shnong. Ha ka met wa bud, 31 tarik, last bumper housie. Chi card 2,500, le card 5,000. Time, 11 waje PM onward. Prize pool, 55 lak, 55 lak. First house, 20 lak. Second house, 8 lak. U le, 4 lak, u so 3 lak, u san 1 lak. Hadooh 6, 7, 8, 9, 10, 1 lak, 1 lak. Jolly 5, jolly 7, jolly 10, corner line, top line, middle line, bottom line, 1 lak, 1 lak. Bad luck, 6 lak. First prize, 3 lak, second prize, 2 lak, third prize, 1 lak. For more information, contact. Daw masi ha kata ka sngi 31 tarik, kawa nyngkong u Yong Thadan na Khariam, i leh pyrchah u Stem Das Ning Laphet. U ar wan u Sniang Kiri u Ma Martu, i leh pyrchah u Sniang Waheh Shnong na Rangad. Kawa le u Rngem Mynsngat, Umjurem Wajan, u Nailong, i leh pyrchah u Robel, u Ma Ring, Myndihati, u jop ya u Kata, u Ma Sendi. U so u Sniang Leh Khian, u Ma Ham, Myndihati, i leh pyrchah u Rngem, u Ma Halang Jwai. Kini ki masi man ki so khleh, man ki warap pawnam. Dang em su sa san khleh mo, sa ynru khleh mo, ki tæ man masi. Hadooh yoh program daw pyntip wan ngai phi. Em dam ri ya poi ha katæ ka sngi 31 tarik, ka bumper housie ya man ka 55 lak. Tæ daw pynyoo ya phi nadooh ki first house, hadooh ki ta, ki line ter ter waroh, hadooh ka bad luck. Wa sñiaw suk doh u khyndai housie hini, wa daw em katæ ka free housie, free ticket. 1,50,000 booh ki ka. Tæ 1 lak man full house, i line man 10,000 10,000. Tæ chaphang ani free ticket, i leh ki ka 8 waje 30 PM. Tæ free ticket i jingmut, a ticket free, hi tæ em boi su phi, tang u thet wan phi ya ki ticket katæ ka 55 lak, lada thet phi wa 5,000 chi card, u pynkhlieh ki hi por 12 waje, tæ hani free ticket u e ki phi ar card. Tæ lada thet wan phi 2,500 chi card, tæ u yoh wan phi du chi card hi hatæ free. Tæ ya beh, ya biang por hatæ sngi 31 tarik, 8:30 PM, sdang ki ka thik ne ya ni ka free ticket. Na i line leh em, tæ first prize 1 lak, man u sñiaw bang ha, da yoo phi madan leh biang parking leh biang na ro sadong. Heini ha Tuber Kmai Shnong. Tæ napoh yoo phi em ni, sa na jrong daw pynyoo ya phi, de tæ toh ka drone. Daw yoo phi ka lad, daw pynyoo phi lad u bia chini madan, daw pynyoo phi parking ya man wa heh, daw pynyoo phi a shnong yong Tuber waroh awi, na jrong. Tæ ada dep o edit ini video waroh, daw pynyoo phi. Tæ sa chong sa phi e. U ya support phi ya kani ka chnong Tuber Kmai Shnong. U ya poi phi ha tæ sngi 31 tarik. Tæ u man leh a jingim sen yong phi ya ki, u man leh wa jop ha tæ sngi. Tæ na liang yong nga ka jingpyntip man ka dum tæ hi. Tæ adu dep wan ki u chna stage, adu dep wan ki u booh ki stall kiwa phær, kiwa phær, adu dep ki wan, adu poi masi, atu ni deli, daw poi biang o li pynyoo ya phi, deli khmat ya phi, yu man leh wa skiat ha tæ sngi 31 tarik. Tæ ya man tu su, da yoo phi nong, madan dep miat pynbha kini, mynta ki yong phi ki paidbah. Ka lad u yait phi cha ka madan wa u ya daw masi, ka madan wa u ya leh ki ya ka housie 55 lak. Ka madan da yoo phi, kitu ki lum, chapleng lum, waroh, toh dooh ki parking suda hi. Tæ kitai wa yoo phi wa lor ka chak tai, tai toh i thaw u pynyalehke ki ya ka bumper housie, i thaw wa u ya tur masi ki, u Yong Thadan wa u Kthem Das u Ma Ning. Tæ yoo phi nong, pait ka madan da dep pynlor ki, wa u suk wa u bang. Hadooh katæ em toh de kam kawa rim, wa daw u lum sken wa u saw dana. Katæ man ko leh madan wa u suk, da dep pynlor, da dep pynmiat pynbha ki ka. Ne mynta kini ar tylli ki masi, wa daw poi ya khun, ha tæ sngi 31 tarik. Tæ ka madan yoo phi nong, pait waroh kini lum chini, tu em trep masi tu, toh parking suda. Heini wa suk doh phi, toh ka lad wa psiah phi leh awi, wa mih wan phi na wi tawan. Tæ wa poi na neng ye ki u psiah u nu sudok nini, wa poi de tai, ye ki u psiah de tai. Da yoo phi tu, itu toh na drone suñ. Tæ da tip phi, pait waroh itu phi lum itu man parking suda. Mynta phi ki paidbah, nang u suk phi u le wan ha tæ sngi. Biang da kre kyrpang chnong Tuber Kmai Shnong ya phi, khamtam parking mo. Ya phi u suk u poi ha tæ sngi. Lait em block, lait em inu inu jingwit jingthut. Ya u poi phi leh dei suk dei saiñ ha madan. Ada u li wan phi leh dei suk dei saiñ.